Tape di tengah ayah tu. Lacak. Telor. Sok tene, saking di miring. Abang-abang, guys. Nah, guys, lah abang gala, guys, ai. Putih kawa kita, guys. Ini kopi Mulak. Kopi Mulak bukit. Di bukit. Di mak itu. Dikit bae. Dia nak buka gala mulut. Hangat ni. Kumut. Kumut kalau lembut dia. Ambil dah tahu kebun mangkini tu. Ada ukur bae. Sampai situ, sampai situ. Belum berkeliling ke situ. Ini sampai. Are, ida. Saya tunggu lama tak ini. Tidak. Ina. Bulan sekabak. Bulan. Matahari lah bulan memang. Bulan. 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 Mana kita ni, wah? Talang. Talang kita ni, talang. Ta. Lang. Ta.